Anto, one, two, three. Aya ray contestants. Oy. Ne, one, two, three. Naalam. Shoulder mo na yun, man. No gabay yo, man. Ipalugal yung number 1 siya. Shoulder ko namin. Basta, number 1 kami dyan, abungan nen Tito Rohel. Oo. Ayun. Sige, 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 lukasan na. Payag. Payag ka na, sir, man. Op, aya ni, op! Dali, agni mo, sir. Seryado ni. Sige na, wala ka na. Happy anniversary, para na po. Pigaray bilitutan, boss, yung tapo. Tanaw, ti one, two, three na. Ah, nya la. Lukasan da la. Hindi, di dapat i-receive to, tapos pa-receive ito. Gapo, ibusa to, ah. Gana, ayun ka, balagalaman ko, eh. Kasi pa naman bulsa din, kapikong ko na ito ng dasal talaga to. Hindi na dadasalan to. Ay. Ay, wadya ray kinatumbok. Kasi ni dadasalan ko to, pero San wadya ra may kin. Kuya Gal, dyan, sa tabi masabi. San niya may cellphone. Cellphone. Ah, nengneng yo la, tapi ano? Ronald! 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 Sikaso, paano na-delete, ah? Sakit-sakit na ba? Sikaso na-delete. Ah, delete, ah. Kupatay tali ay, kumadwak! Naks kumadwak, Albert Sunaan. Sikaso na-delete, ah. San picture, picture? Show. Sigaray kalapati tiyan. Hanggang po yung mga kalagi iran May sakit, may sakit. 32 yamin man. Ladjay, ladjay. Wala yung pidway text dito. Wala yung pidway, may sampot. No, wala itali. Yung pidway, may sampot so kina. Manalo man na, may kina, may sampot. Message ko yun. Grabe, mabusisi ka, gago. Ano, mali ka. Ayun. Nansen laba. Dikin mo, ah. Gapo. Serial. Gapo, gapo. Gapo mo na, gapo. Ikin mo na, ikin mo na. Bakla ba? Iris. Kasi say habol tayo man, may 2015. Code, eh. May